Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa, anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Focus, Progress aro Self Help Group-chi dakchakaniko man·giparang baksa golpogrikaniko dakanga. East Garo Hills Police-rang gari cha·ugipako rim·a. Garoland State Movement Committee-ni dilgiparang New Delhi-o jingjengatanio bakko ra·anga. Jingukba koborrang, mandera·ako man·gipa Skotong Minister-ni Chief Advisor aro North Turani MLA ong·enggipa Shri Thomas A Sangma, NPP-ni dakdilenggipa kamrangni interactive program-o ia mission-rangoni dakchakaniko man·giparang baksa bakko ra·anga. Ia program-ni somoio Focus Plus Card, Self Help Group-rangna cheque sualaniko dakanga. Unbaksana wak bi·sarang aro do·orangni sualanikoba dakanga. Ia program-o Bajengdobani MLA Shri Pongseng R Marak, Kharkuttani MLA Shri Rupert Momin, Mendipathar Block President Shri Dolly K Sangma, Bolsongni MDC Shri Crozier G Momin, MDC Shri Aldo A Sangma, aro Mendipatharni MLA Shri Marthon Sangma dongpae bakko ra·angaha. East Garo Hills a·jani police-rang gari cha·ugipa dolni manderangko 15 tarik pringo rim·a man·aha. October jani 26 tariko Kusimkol Dolrich M Marak an·tangni Maruti gari number AS 18 9833 silver colour-ko walo saoba cha·uaha ine Williamnagar Police Station-o FIR ka·achim. Ia jani 13 tariko gimagipa gariko Krishnai Police Station-ni ning·o ga·akgipa Putimari songo nikaha ine police-rangna koborko man·soaha. Koborko man·soenba police-rang am·sandianiko dakaha. North Garo Hills a·jani police-rangni dakchakanichi East Garo Hills a·jani police-rang cha·ugipa dolko rim·na man·aha aro garikoba man·pila. Rim·a man·gipako Williamnagar Police Station-ona rimangaha aro sing·sandianiko dakenga ine East Garo Hills a·jani police-rang parakatangaha. Rim·a man·gipako sing·sandianiko dakon sakgni manderangni bak dongpaaniko police-rang koborko man·aha aro uamang sakgnikoba rim·aha ine koborko man·soaha. Garoland State Movement Committee, GSMC-ni dilgiparang New Delhi-ni Jantar Mantar All India Protest Sit-in Demonstration-o bakko ra·angaha. Ia sit-in demonstration protest-ko National Federation for New States-ni salgnina chong·motan ia jani 14 aro 15 tariko ong·atangaha. Ia asonge jingjengatanio GSMC-rangba Garo National Council MDC aro Deputy CEM Nikman Ch Marakni dilanichi bakko ra·angaha aro Garoland-naba dabiangaha. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.